Orurura. Ọrọkọ mba. Ọgbe. Ọgbe. Ọgbe asịrasị. Afọm. Hallelujah. Ama asio mi. Nti owo ini emi enwoño emịn. Barrio. Asiari boy. Kanda. Kanda. Tuatan. Eba. Ira. Koma banane. Otue. Oh. Mbọk machine emi. Mbọkọ, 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 mbata, mbongo, iboi, aku, opo, Nkanda, mmọñ, ikọt, ofụm, nọhọ isọñ, isim ekpe, isim ekpe, isim ekpe, idaha. abina, abina, sina, ko, abina, abina, sina, ko, When they left, you gave me a wrong time. By the time I said you're going to leave, I had to go and take my bath. Toss, toss. You're welcome. Thank you. Yes, you're welcome. Toss, toss, toss. It's coming. Ida ọbọ fo ete, emedi o. Njop ni teng, njop ke ikọ maka mi ete. Every day. Eh, je mbok, mbok ya. Eh, eje ya bi fo. Bala ma, bala ma ko ilo kami. Eh, wa, bo, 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 bo. Ya si se me mo ya baka. Welfare. Udia etieti ubom emi, emi eke nnyịn edi Greater o. The Greater Calabar. Edi ofụri Greater, smaller, President, sir. Beba, ọgbe. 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 Ọba nsongo. Ojeje, mgbe soje, oje bare ọgbe. Ọgbe. Ọgbe asịrasị. Ojeje, mgbe soje, oje bare idaha. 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 Mbọk, nditọ eka, mmekọm mbufo kpukpru, ke ima ndiwọrọ ndi mfịn emi, ndi mbaña otu oro, ida nditọ eka emi ẹkekade, the ambassadors ẹkekade ke ẹrepresent Calabar Mgbe, ẹrepresent Calabar, ẹrepresent Cross River, ẹrepresent Nigeria ke Paris. Iwụt Etubom Udiana council. Abasi anam enye ọfọfọn ọnọ ama. Ojeje, mgbe soje, oje bare ọgbe. Enye edi abana ekpe. Enye edi itie ke otu nnyịn. Ufep ediọñọ ntak Calabar Mgbe emi. Ntak Calabar Mgbe edi ñkot mbok. Ọtọ ke ẹkedude ke ofụri mbon oro emi ẹyedi ñkot mbok, mbak otu oro Ekpe okûkpa. Enye anam ke ini ẹnọde ñwed ẹsọk nnyịn, ima inyụñ ifañ ikanade. Edi ima ikụt ẹte ke Abasi ye mbukpo ẹma ẹbere ye nnyịn. Nnyịn ikeme ndinam mmọ ẹka, ẹnyụñ ẹnyọñ ẹdi ke ifụre ye ekeme. Do nnyịn mfịn emi, owo emi akadade iso, ekebemde iso, ada mmọ aka, edi Maureen JB Edem, Anatịñ Edem, mbọk enye mmọñ ọda ndien mbon uken oko enye akadade aka isañ oro, ẹdiwụt Deputy Governor, onyụñ etịñ nte isañ eketiede. Anam ete enyene ufọk okop ikọ ikaba. Enye etiene okop, kpa nnyịn ñko inyụñ itiene ikop nte isañ oro eketiede. Ojeje, ojeje mgbe soje, oje bare ọgbe. Ọgbe. Ọgbe asịrasị. Ojeje, ojeje mgbe soje, oje bare Kiong. Efut. Efịk. Ojeje, ojeje bare Kwọ. Umọn. Oje, mgbe soje, mgbe soje, mgbe soje. Oje bare Calabar Mgbe. Calabar Mgbe. Calabar Mgbe. Oh, oh. Ojeje bare Mgbe ka Paris. Mgbe ka Paris. Mgbe ka Paris. Ojeje, ojeje bare Tọbila. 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 Oh, oh. Ọkpa udọñ, nditọ ete. Ñkpama ndidian oyoba Deputy Governor. Deputy Governor, President. Mbọk nditọ ete, ñkpada ifet emi ñkọm Deputy Governor nnyịn, ke enye ndinyene ima ndidu mi ye nnyịn idaha emi. Mfiak ñko ñkọm enye ke ndikụt nte enye asañade ntem nte owo nnyịn, ke idịghe kpukpru owo ẹkeme ndinam ntem. Anam ñko nte ke enye ama asaña ye nnyịn aka isañade, onyụñ afiak asañade, ọnyọñ edi, edidu ka kiaña ke ufọk esie mfịn emi. Ete, mbọk sọsọñọ, afo anam etieti. Nyom nditịñ ibibio, koro afo edi owo mbakara ida, mba ọkọduọk oro. Akpedi nnyịn emi ikeme nditie ntem tutu mkpọñ afiak edi nnyịn mkpọñ. Anam isañ emi ikimemke, isañ emi ikimemke, edieke mbufo mikpesịnke ubọk. Edieke Ndidem of the Quas mikpesịnke ubọk. Edieke Etubom Bassey Ekpo Bassey mikpesịnke ubọk. Edieke Chief Ekoñ Imona ke Big Qua, koro mekeme ndinyene ke ebiet efen, edi ndọhọ ke Big Qua, number 10 Big Qua Road, mikpesịnke ubọk. Edieke ñkpebat mmọ idaha emi eyefịna, koro ẹwak eti eti. Anam nyom ndisụhọde kaña mme enyịñ oro kaña idaha emi. Ndọhọ nte ke mmọ ẹnam eti eti. Nnyịn emi ika isaña ke mme plane, iwọrọ mi ke ñkañ emi, idụk ke ñkañ emi, iwọrọ ke ñkañ emi, idụk ke ñkañ, ikimemke. Idịghe mmemmem ñkpọ. And mbon emi ñkadade ñka isañ ñko ẹkedi mbon emi ẹdiọñọde idem, ẹkop item. Edi ndikop item unamke ñkpọ nte afo amade, sia nte mmokop ẹtịñde ẹtịñ mi ẹte nnyịn ikedi ambassador do, edi akpanikọ. Nnyịn idi ambassador inọ mbufo. Ifiak ikụt ambassador nnyịn do ke Paris, emi ekenyụñ adade nnyịn nte owo esie. Okposụk edi enye mitoho mi, edi eyen Nigeria, ada nnyịn esịn ke ufọk esie. Nnyịn inyụñ ika do, ọsọñọ itie do ita mme ndise ikọñ oro ikañ ikañ esie. Ikikụt ata efen ikañ nnyịn do, ikiyomde yom, ema nnyịn idia mfụn. Anam ete isañ idiọk, isañ ama ọfọn eti. Ete ke isañ idiọk, ọfọrọ ọfọrọ idem. Anam mme mmọ oro ñkañ oro nnọ ekọm. Okposụk edi enye mikakanke ndida ama mbaga anọ ete. Ndida akụt passport. Anam mmọkọm mme mbọñ Ekpe emi ẹkesañade ye mmọ, ẹma ẹnam eti eti. Okposụk edide kpukpru nnyịn ikedi mme mbọñ Ekpe, edi ẹma ẹkop item ẹsụhọde idem. Ke idaha emi, mbọk ke ukpono fo, nyenwana ndikot mmọ kiet kiet, mmọ emi ẹdude mi kaña idaha emi. Sia mma nkan ndikot mmọ kpukpru, afo oyodụk idap idaha emi. Esịt afo eyefịna mi. So, mkpama ndida ifet emi ñkot Chief Ekpenyọñ Ekpenyọñ Ekpo. Oto Ọkọyọñ. Oje, ba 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 Mgbe. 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 Eba kiọñ, kiọñ, kiọñ. Eba. Mbọk nditọ ete, ẹkpañ utọñ. Owo efen edi Chief Hayford Solomon Edet emi otode Big Qua. Owo efen ndikot. Ojeje, esoje. Uji bọbọbọbọ, ọbẹ. Ya bọkọ bọkọ. Makara. Achukuma. Ap, etufi. Ibọbọ nariba. Oje, bababa. Ap. Oje, bababa. Okpogo. Ap, Nkanda. Ira. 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 Ose, ose. Owo efen mkpokotde, ndikotde, ẹkûkụt idem esie etiede ntem. Owo edọhọ ebe ye enye idem, ye ebe ye enye idịghe ntre. Ọbọñ emi nyom ndikot idaha emi edi Dr. Chief Ivor Miller, emi edide ñkañ ñkañ oro ma ka afo okokot. Dr. Chief Miller. Stand up. Enye edi ọbọñ Ekpe kiet. Otu. Kpukpru se nnyịn iyomde, ọyọrọ ọdiọñọ ete akara, enye ama esịm do. Anam kpukpru nte afo oyomde, nte afo akpanamde, ñkpọdọhọ nte ananam akan. Ama anyaña nnyịn ke ediwak usụñ. Ọbọñ, ami nte nyom efere afañ, ete kûfịna. Mbọk, sẹse enye mi ke iso mbufo. Chief, these are your people. In Ekpe o. Deputy governor. So that is our deputy governor. Barrister Effiong, come, go and greet him now and others. Thank you very much. Ma nda idi udo udo uke okpo ke oko. Je, Jesu, je, Jesu, je bap Mgbe. Bap Mgbe. Bap ira. Bap ira. Bap Calabar Mgbe. Calabar Mgbe. Bar again. We don't know how you arranged the trip, the delegation to come to Paris, but it was a great success. We're very proud of all the performers. They were stars. They were stars in Paris, and everybody is very happy. So we have some photographs and some videos of what happened, and we're just very glad to be here. Thank you for all your efforts. I know it was not easy, but we did it, and we will do much more, God willing. Thank you. Thank you. Mmọ ẹdiọñọ isañ, isañ imemke. Mbọñ Ekpe, ọbọñ Ekpe kiet ikemeke ndidu mi. Iba, Bassey. Okay. Mmọ iduhe mi, edi mmọ ẹyedi. Ke nsụhọde idem, mmọ ẹdi Chief Ernest Effiong Ekpenyong Eyo ye Chief Bassey Ekpo Bassey the Junior. Mmọ iduhe mi kaña, edi ke mfọniso mmọ ẹsọp ẹdi edidi okoneyo mfịn emi. Mmọ mmide mbọñ Ekpe mmọ mi, mmọñ nnam mbufo ẹkụt mmọ ẹte ẹdaha ẹda. Enye emi edi Otu mkparawa. Otu mkparawa efe nnyịn emi edi Calabar Mgbe. Ekere Ekpenyọñ Kọbọ Ntra. Edi ọmọfi. Edi ọmọfi edi mi ga. Edi ọmọfi. Mkpọmbọ ikpọbọñ o. Owo efen edi Mister Ekem Ekpo Ekem. Bab mgbe. Bab mgbe. Bab mgbe. Owo efen edi Esi. Esi ibo ibọñ. Owo efen edi Inameti, ama anam ñkpọ ye eti. Inameti. Inameti. Se ñkpadiande ke ikọ emi edi, edi nsu ọfọn ke ikọ mbakara. Mbufo ẹmediọñọ nte Margaret, nte ọbọñ Margaret. Ami ñkpama ndi add that Newton's third law of motion ọdọhọ the body at rest remains at rest. A moving body continues to move with constant speed. Therefore, Calabar Mgbe aka iso ndi move with constant speed. Koro mgbe odi, mgbe odi. Akpa fi mba ya ndi oro di. Ñkpọ emi ediwak mi edi ọnwa kasi ọwọrọ edi Efut, Qua, Efịk, Ọkọyọñ, Umọn. That is unity. Unity of purpose. Nnyịn ikụt kpukpru unity. Nnyịn ekpe emi ekokun mi, edi minister of government. Idade ikpeme obio. Ke eset eset ekedi, ke eset eset ekedi. Idaha emi inamke nte eteme. Kpukpru nte ami nyom ndikụt ndi ko. Ye ami ndikụt ndi ko. Ubak owo inyeneke efe ekpe ẹkedụk ke zoo. Inam efe ekpe ke zoo, emi mîfọnke. Afo ka zoo efe ekpe afo edi odụk ke itie ubak unam. Mbọk, edi se ñkpadiande edi oro. Ọbọñ Mkpe, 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 Mbọkọ, Mbọkọ Mbọkọ, Mbakara, Ebọñkọ, Nyamkpe, Oku. Yoba. Itie. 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 Okụre ikọ mbak ami, mmọ ayam ñkpọ. Ami mmekọm kpukpru mmọ, nnyụñ ñkọm akpan akpan mme mbon emi ẹkekade Paris oro, ẹnyụñ ẹka mmọ isueneke nnyịn. Idịghe ñkpọ emi itọñọde itọñọ. Edi etie emi inọ okụk edi ikọ ẹkeda lawyer ẹkesio mmọ. Because ami mmọdiọñọ obio mbakara nte etie emi. Emi se ntịñde nnọ mme owo nte ndọhọ ke mbakara enyụñ ọyọyọ obubịt owo. Mbakara imaha obubịt owo. The deputy governor's house. Obubịt owo emi ibere ke obio mmọ, ebe ke deputy governor's house. Enyene nnyịn mi mbakara. The white man only tolerates the black man. So, So, mbufo ndi prove idem mbufo to be worthy ambassadors. Nnyụñ ñkọm mme mbon emi ẹke-organize them. Edi idịghe enye oro ikpọñ emi esịrede itọri mbufo itịñde ñkot mbụk. Nnyịn emi ikama ke ediwak ñkpọ afịnade nnyịn, ke akamba ñkpọ afịnade nnyịn edi ubahade emi odude nnyịn. Ndien onyụñ ọdiọñọ ke nnyịn iwakke. Ekpri emi nnyịn idide mi, nnyịn isasua. Koro se nnyịn ida itañ ase ikan edi efe ekpe emi. Ndien ñkpesụk mma nte enye aka iso. Mme efe eke ẹtiede nte mmọ, yak itịñ ye mmọ sụñsụñ. Sụñsụñ, eyede ke odi eñwan eñwan. Usụk owo ñkpọ emi iñwañake owo okpon. So, ke ediwak mmọ emi iñwañake mmọ kaña, usen nti mmọ ẹyekụt ufọn edi ibọk otu. Abiak etieti ete nte tọñọ ami ñkara, edi akpa mi ndinyene ifet mi ntịñ ikọ oro. But mma nte ekpe edi, ikpa ukot mmọ okpon etieti, slippers. Ikpa ukot mmọ ọyọhọ ke ẹma ẹkụre ekpe oro, afia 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 ikpa ukot ukoro sim. Mmọ ẹkụre ekpe kara oro. That's ekpe ke nyọñ machine. So, akpere ñkpọñ ke mfegere mi ekpe kpere ediwak mmọ kere mi ekpe ke ñkpọñ aso ekpe. But in your communication, that's what we, in my much younger days, guess he would have told to know. Ekpe anam fi ensure that kpukpru ikwọ ke ọwọrọde ọwọrọ ke efe. Anyan ñkpọ emi ẹkesikot mme efe. Mma nyom ndika, ẹsisio owo ọkọdọhọ mi mme ọbọñ. Passport yen ma ka oro. Ekpe otu nọ fi. Mmọ inyeneke ñkpọ oro. Oro ami mma nte ya ma ke oro. Ikpia ke edi ini mọ fi. Enye usụk ekpe emi edide. Isọñ kara na ba. Edi amben be. Oro mọ fi. So, ñkere nte nnyịn mîfiakke ika iki iduñọde ifiak imen discipline oro okodude. Ami ñkere ekpe, ekpe emi nnyịn idiọñọde, ekpe edi ñkari. Ndien ñkari ekpe ama ayakde ọbọñ ekpe. Ọbọñ, sọsọñọ etieti ke ofụri ndidi emi, ami nnyụñ ndi ndikọm mi nda idem mme mbon emi mbakara. Ke ini ami nsụk ntịñ ikọ ọbọñ ekpe etiene ama odụk, ye ñko edi akpa eti uwem ufọk Abasi. Full contradiction. Ete esie mme asiene. Ebe efe ida afụre nso. Ọbọñ Mbakara. Enye Ọbọñ Mbakara ke efe. So, mbọk mi tiene, sọsọñọ etieti, yak Abasi asaña. Oje ba Calabar Mgbe. Eyo Ema. Isim Ekpe. Iyo Ekpe. Iyo Ọfiọk Ọkọñ. Ntaka. Utu mme se mbe. Sibọñ ekot. Oje oje Ekpe sụk oje. Okot Ekpe Abasi. Okot Ekpe Abasi. Okot Ekpe Abasi. Nditọete, nda ke ibuot ofụri Calabar ndikọm council. Ke enye edinam nnyịn idiọñọ ete ke mbon emi ẹkekade isañ ke ibuot nnyịn, eke ẹkemenerede ọfọñ etak ubom nnyịn ke obio mbakara, ẹkewọrọ ke ufọk. Anam emi mmọ ẹnyọñọde ẹdi ẹnyụñ ẹdụk ufọk. Ukot ofụri nnyịn etieti ini idi mi isiaride ufọk nnyịn. Eku ete ke imọ itoho ke itie emi ẹkotde imọ eku. Bak dibo. Mmọkọm enye etieti. Koro enye edi eke nnyịn, nnyịn idi esie. Ñkọm kpukpru mbon emi ẹkekade isañ oro, ẹka ẹnyọñ ẹdi ke ifụre ye ke emem. Ition eken ẹsụhọde ẹnyọñ ẹdi mbubreyo emi. Eyen aka ido abaña ibụmọ ke utọñ. Nnyịn ikopke idiọk etop. Idiọkñkpọ ke iso, mmọ ke edem, mmọ ke edem, idiọkñkpọ. Ñkọm ñko Muri S. B. Yamba, Eteka Yamba. Koro enye mikpesioho okụk idori ke okpokoro, isañ emi ikpidaha itie. Enye edi akpa owo emi osiode okụk odori ke okpokoro nte yak ẹmen Ekpe ika ikowụt mbakara ye ofụri ererimbot. Kpukpru mbon eken eke iwo etịmede ke usụñ itie mme eken, the president, ye ami ke ikpaidem mi. Kpukpru nnyịn ikpikemeke ndinam edieke enye mikpebemke iso inam se enye akanamde oro. Ñkọm council nnyịn ñko etieti. Koro ẹma ẹka ẹma ẹnyọñ ẹdisịm Lagos, inyeneke usụñ emi ẹsañade ẹnyọñ ẹdi. Enye ọnọ okụk emi ẹdade Ekpe ke Lagos ye ke Abuja ẹnyọñ ẹdi Calabar. Itie emi enye etiede, edi Efịk etie do. Edi Calabar etie do. Ndọhọ ete Calabar etie do, ọwọrọ Efut, Efịk, Umọn, Ọkọyọñ, kpukpru, kpukpru itie emi odude mi ke ñkanñkụk nnyịn emi etie ke itie oro. Anam edi utom nnyịn ndikụt ete ke ẹbọp abañ, abañ oro esio inua o. Ke enam utom oro, enye eyenam utom oro ọwọrọ etop. Kpa enye ama oyom se ikponde ikan oro, kpukpru nnyịn ibe iso emi ẹdọhọde ete, yak ẹsaña yak ẹnọ enye o. Ke enye akakamade ekpri ama anam enye okpon. Nditọete, mbọk, etịmeke ate enye ke ikpa ubọk. Ami ntekere ñko nte ke Ekpe ikpa ubọk. Oje Ekpe so, oje oje ba Ekpe. Mbọkọ, Mbọkọ Mbọkọ, Mbọkọ, Mbakara, Ebọñkọ, tabi boy, aku, Nkanda, panma, frekpe, sinowo, oje ba, ida, ba Iyamba, babu kore kuba. Ọdọkọ mba. Hallelujah. Mbio mbio kama. Yeah. Let me check the airplane with her. Okay, good. Amen. Me are beef, me are beef, zero. Ororo. Nge egbem, egbem esie ndire dragging, dragging, he move there. I'm telling you the truth. Egbe meje mbamba. Hello, sir. Hello, sir. Kenemo. Makala. Bachukuman. Oje. Oje, oje, oje. Ebongo. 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 Oje. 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 Besude. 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 Okpogho. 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 Nkanda. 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 Asian. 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 Mbese ojei. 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 Ida. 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 Oh, oh, oh.